Сыктывкарӧ гастрольясӧн воис Борис Щукин нима театральнӧй институт. Студентъяс петкӧдчасны Национальнӧй шылада-драма театрын. Пуктасны куим спектакль, а велӧдысьяс нуӧдасны мастер-классъяс школьникъяслы да ставлы, коді кӧсйӧ йитны олӧм театркӧд. Репетиция вылӧ ветліс Павел Королёв. Костюмъястӧг да пемыдас мунӧ спектакль водзын бӧръя репетиция. Александр Вампиловлӧн «Прошлым летом в Чулимске» пьесаын висьтавсьӧ вӧр посёлокын олӧм йылысь. Том ань Валентина радейтӧ Шаманов следовательӧс. Та йылысь тӧдӧ став посёлокыс. Сӧмын Шаманов тайӧс оз на гӧгӧрво. Сюжетын кык сідз шусяна радейтчана треугольник. Ӧтарас пырӧдчӧ Павел. Сійӧс ворсӧ миян земляк, Помӧсдінысь зон Никита Дербин, коді институт помалӧм бӧрын кӧсйӧ локны уджавны миян театрӧ. Тайӧ менам медся дона спектакль став дипломнӧй уджъясысь. Мыйлакӧ, ну, мен тайӧ быттьӧ сьӧлӧм бердӧ кыдзкӧ сідзи усис. Вот, и ми важӧн тайӧс коймӧд курсын на заводитім репетируйтны. Вот, и мый артмис, вот, талун аддзыланныд. Но мен зэв кажитчӧ рольыс Павелыслӧн. Вообще, Вампиловыс кӧсйылӧ шуны пьесасӧ Валентинаӧн. Сійӧ медся шӧр геройыс, и ставыс сы гӧгӧр и бергӧлӧ. Весиг эм кык эштӧдӧм. Первой эштӧдӧмас ставыс, ну, более-менее бур, а мӧдӧд эштӧдӧмас Валентина сцена помас лыйсьӧ. Сыктывкарӧ гастрольясӧн воис Борис Щукин нима театральнӧй институт. Студентъяс петкӧдчасны Национальнӧй шылада-драма театрын. Пуктасны куим спектакль, а велӧдысьяс нуӧдасны мастер-классъяс школьникъяслы да ставлы, коді кӧсйӧ йитны олӧм театркӧд. Репетиция вылӧ ветліс Павел Королёв. Костюмъястӧг да пемыдас мунӧ спектакль водзын бӧръя репетиция. Александр Вампиловлӧн «Прошлым летом в Чулимске» пьесаын висьтавсьӧ вӧр посёлокын олӧм йылысь. Том ань Валентина радейтӧ Шаманов следовательӧс. Та йылысь тӧдӧ став посёлокыс. Сӧмын Шаманов тайӧс оз на гӧгӧрво. Сюжетын кык сідз шусяна радейтчана треугольник. Ӧтарас пырӧдчӧ Павел. Сійӧс ворсӧ миян земляк, Помӧсдінысь зон Никита Дербин, коді институт помалӧм бӧрын кӧсйӧ локны уджавны миян театрӧ. Тайӧ менам медся дона спектакль став дипломнӧй уджъясысь. Мыйлакӧ, ну, мен тайӧ быттьӧ сьӧлӧм бердӧ кыдзкӧ сідзи усис. Вот, и ми важӧн тайӧс коймӧд курсын на заводитім репетируйтны. Вот, и мый артмис, вот, талун аддзыланныд. Но мен зэв кажитчӧ рольыс Павелыслӧн. Вообще, Вампиловыс кӧсйылӧ шуны пьесасӧ Валентинаӧн. Сійӧ медся шӧр геройыс,